Масала, кебла леб адамики. Масала, кебла леб, нам лугуй арц ца адамни. Гьана гӀяхӀ адамни аргъабикеса бахъи, кебла буци сайри кайсеяхӀ. Гьана гӀяхӀ арцла дуслас бухъун замана, гӀяхӀ адамни закат дурасес гӀягӀнибиркуру, гӀягӀни дизайнак гӀяхӀ арц ахӀи загайла, дике закат кебебрар. Бисмилла, алхӀямдулилла, вассалату вассаламу гӀяла расулилла. Яэс лугуй кебла лебали ца адамни. ГӀяхӀ заманара баили ахӀила, ахӀини бусягӀят лугувал ахӀини, ахӀини закат дурес гӀягӀни саби. Рахли заманара баэса гес гӀягӀни саби, аркья битӀахъ лугули гӀягӀнивал ахӀ адамни, гӀяхӀ замана ахӀини кебла гай кеман закат дурасес кебхӀебару. Чум дусни калалли рахизе, кӀел хӀяба дус кала, урга галли рахина, кебла, урга чум дус дикили далли рахти, гӀяхӀ дус мел закат дурес ахӀен. الله أعلم. АхӀелунани, ахӀелуна лизе лебиса мяхӀвар, дила гьанна ишар, все равно лугуйгу нунила, ахӀи кисамурар. Илмала нуни луги кевале бале, масала, гӀяхӀ замана закатра бакӀиб дике, нуни ведесан кевла леб. Их замана кевла леб леил дике, закат у хӀебизан. Закат алгас нуни, сунела лугутаризе, сунела кьадарат ва нисабра, хӀявлу дусала сукъбули алакан, закатта дуресис нуни кевла лугас убяла. Гьади-гьади закат дурес ахъу кевла лекен. Гьади-гьади закатра дурес ахини, сунела някъ арцебни ванда, биргӀяла кевла ес, кевла кевла леку.